Ampangi zama, unu ke domingo, dia 8 de abril 2018. Kiambote, kiambote ko kanda diaukulu dia ne Kongo. Mwaukulu luninanga ku Mputu, ku tutuka, kiambote kieno. E unu diambu tumokena, diambu dia luzitu. Ampangi zama zaukulu atwa kutsonekena, ankaka vo, nda vovi kaka mu Kikongo, kuvovi mu Lingala ko. Ankaka vo, Kikongo katutwa toma bakusa ko, nda sasudi muna Lingala. I dina vo mbwene vo, twenda longisi diaka Kikongo. Wa ampangi zama kazeye vova Kikongo ko, kabakusa Kikongo ko. Mu kuna sepingi ninanga e longi muna Kikongo, vo lwendi longoki. Ntangu lutokana longoki, kaluvilakani ko vo, lufwete vovanga mpe ndinga. Walutwa longoka, lwenda vovi mpe ndinga. Lwenda vanika kiambote muna Kikongo, lwenda lombi yuma muna Kikongo, lwenda tume ana muna Kikongo. E mpasi vo, ana mpe alongoka, e nge mbuta mpe olongoka. Kiambote kiama, e ka ngina vanika kiambote ko kanda diaukulu nginanga diau. Kuna yandi mpangi ama Pembelezi Muntu Pego. Kiambote kiaku, Chaco Songa João, kiambote. Kuna yandi diaka mpangi ama tumokenanga yandi, Honorable Apache. Wakuzola yo ndinga ko vo, Honorable. E vanika kiambote kiaku. Ko Aimé Prince Capitão, kiambote. Ladi Kalvanda Francisco Kalenda, kiambote kiani. Milton Kiazi, wazola nzimbu yani vo, Modi Virgis. Milton Kiazi, wazola nzimbu, kiambote. Ampangi zama, diambu nginanga diau vo lutoma landa. Ambuta vo, mokena ka kubadidi ko. Kansi monana kubadidi. Mokena ka kubadidi ko. Kansi monana kubadidi. Walutwa mokena, kalutwa monana ko, kuvilakani ko vo kimpangi kakitwa kala vamosi ko. Kansi vo, mukuna monani luninanga, e kimpangi mpe mukuna kudi ninanga. Kwaku Mputu twiza ka nsi eto ko. Watu mukuna kondienanga e luzitu. E Mputu twiza. E Mputu, eto kulu masangu, eto kulu nzevu kikulu. E kwaku Mputu twiza. Bukwabo, elo ku Mputu. Mputu masangu. Eto kulu nzevu e kikulu. E kwaku Mputu ka mukala nleke ko, ka mukala mpe e mbuta ko. Kuna tutuka eto, ankaka ana akala. Lundwanga akala kuna nzo mbuta ani, kuna nzo mpangi ani. E nzimbu ze mbati kutu kakele monana zau ko. Kakele monika e nzimbu ze sume mbati ko, ze luku kutu katuvovi ko. Lunda kele kwa lunda. E wau lwaka ku Mputu, e mambu masowele, e mambu mukwenda kituki meninanga. E wo kakele nzimbu ze sopela ku Mputu ko, e kwaku Mputu ava sopa. E wo kakele ko vo kalendi e baka nzo futela ko vo, katungisi nzo ani, e kwaku Mputu aukulu nzo eninanga zau. I ka ngina sasudi. Ampangi zame kwaku mundele, na lwaka kaka, abakidi suku avene. Kazeye kutu vo nge muntu mwivi vo kingumba uninanga, kazeye ko vo kima vo kwituka, e nzala, chipasi eninanga, ka diambu ko, e kwaku kiozi tukalanga yau, kuleki ku mbazi ko, yayi suku leka, amvene suku. Kuna tutuka, e suku kutu kalenda dio ko, kuna nzo se diani kakele vwanda, e kwaku Mputu amvene e suku. Ankaka mivi. Na kayiya kaka vo, e Nzambi unsadisi. E kima kele yiya, imbeni nzimbu. Se ka kwena fingi ndiona muntu unanga vo se, unanga ye nkento ani, ukele sala ku Kinshasa, kuna Luanda, kuna vata tutuka. E kwaku, se yandi kafinga vo nge, ki unanga kiau. E sapatu mvwete mono ngele na sumbe zo sapatu nge. Kinga nze, nzimbu ze kimwivi kwani kutwa fingila mbuta ani. E kwaku Mputu atwa va kituka. Wa katuzeye ko vo kiki matwa nwa. Mputu kwani katutwa zaya ko. E ndiona salanga una ye nkento yani. Toko na futi nzo. Twatala kanda diandi. Yani toko na fingi. E kuma ezo sapatu ze ntalu, katwa zo sumba ko kinga nze yandi, nzo katwa futila e nkento yani. E nzo mutoma dieni nanga. E ndiona muntu kondele nzo lekanga musuku. Toko na koti mu magazini, mkuna yikeni nanga. Naka yeka sapatu ye mbote, ye nzaka ye mbote. Yani toko na fingi yatu po. Ah, oza na nini yo? Est-ce que yo okotelema lokola nga? Oh. E Mputu katutwa zaya ko vo ke mambu vo diamba twanwa, avili kwa loka, katutwa bakisa ko. Kansi, yoyo, i Mputu toyiza. Ampangi zame, e kwaku Mputu katuzolana diaka ko. E akento tuvwa sopa, eto matoko, eto kulu, e ntu mivwa doka. E kwaku Mputu, kavakala pauvre ko. Au kulu kuna tuka, ana kwa nzimbu nga kala. Kuna tutuka. Kuna Afrika. E kwaku twizidi, fwete vanga mau kulu wenda kisongi. E kwaku, e nkento kazola vo ko vo kavwate ma kikonde kumbu. Kazola mo ko. E matoko mpe, na yende ku feti. Afwete kala kaka e yuma inanga ye kumbu. E mana kikonde e kumbu, kamona vo kavwete modi kaka, modi muntu twakangele ko, e konga, kinga nze uvwata kwani keni nanga. E wau ni muntu nzimbu akufutanga mu salu, e nzimbu kazifwana ko. Kansi ngindu zani mu nlele. Ampangi zame. Zi sapatu ze nkaka ye nlele, e ntalu zifwanga. Na ilu kamba, ni mosi si lusivika. Fwete mona vo sapatu ye mpamba vo, e yo sapatu ye crocodile vo, sapatu ye kumbu vo, 5000 dólares. 8000 dólares, 10000 dólares, e sapatu ye mpamba. Fwete mona vo yo nzaka ye mbati inanga ye kumbu vo, 1000, 2000, 3000 dólares, 5000 dólares, 8000 dólares, 15000 dólares. E makalu kutu mbuta muntu, ampangi zame, kilendi kuluvuna ko. Ntalu. E wau akento tunanga yau, e makanda tunanga mau. Yoyo i yuma azolele vwata. E makalu azolele kangala mau. Vo, enda kisongi kaka vo, awe nanga ato. Ma e mundele kutu ko kenanga. Yandi muntu bufuka kazingilanga, e mundele, vwidi e tiani. E mundele kutu, kakala ye nzimbu ze sumba nzo ko. Ezo nzo ze leta vo ko vanika, izo nze atwa futila mu nsuka ngonda. E wau eto tukonda kweto ma. Fwete mona vo, kisonga. Kwena fingi ambuta. E nleke lweke kaka unu. Na kasumbe kaka e mbati. E nge upita kwaku na kinkento yana, kidoki kuna meso mani, kuna kutufu, e mfunu ko. Ya akento tusope diaka vo, na kamona kaka kindeni unatini e mbati, unatini e nlele yo inanga e kumbu. Bakene nitu, vene ni e nitu. Wau fwete mona vo, e wau akento, mwana nswa tukana vaike vo, e wau akento enanga vo, akento ambuta. Na kamona kaka nitu yo, e ndio ngudi ani, vo, amen. Vwele kamba yatu vo, e ndiona kuti ikumbandi ke nlele, mono, yani, mono tuvaika. E ndiona mbuta, kele diaka e mfunu ko. Ambuta ankaka, akilwake kwaku e ntama. Enanga vo ana diaka vwidi kula. Ana vwidi sasuka. Mukena vangi nanga e mambi. Ezo ngindu kwezi twatuka, eto katuzeko. Mu kuna vaikeninanga e ana au, e ana afioti, mu kuna vangeninanga e makizowa, mu kuna fwiseninanga e matoko mau mambu ma nsoni. Mu kuna fwiseninanga e matoko mau e nsoni. Kaleni vwata ko vo e nlele kikonde e nkumbu. E mwana nswa vo mwivi nakanati, ne kaka e nlele nanga e nkumbu. Yandi muntu kibeni, ma nsoni. E matoko diaka mase. Na kakala e nkuni unanga e mwana, unanga mwana wasansuka mbote. Na mfuti kaka nzimbu, e zo nzimbu mfuti mu nsuka ngonda. Wele vani kindi o mwana o fioti vo telefone, vo keki maka to kavwidi mfunu. Wele kunsumbila. E mwana diaka veni ni e nitu. E ana twagutile kwaku, e ngindu zau, ka ngindu ze Mputu ko, ngindu ze au diaka, zo ngindu zetu ze kizowa. Atoko na landi. Nda kisongi kaka. E kwaku fwete mona vo telefone e mpamba yo e mbote bakanga e foto. 1000 libras, 1000 dólares, 2000 dólares, telefone e mpamba. E wau fwete futa yo telefone muna nsuka ngonda, fwete futa diaka nzimbu. Kuma atu toko na bokidi. E wana, zozo i yuma twavava. Wa yeto mase diaka. Mbote kutu ku nzo, uvanike e mako, wena vanike ndi o mwana o fioti unanga vo tsweswe. Mambu ma nsoni. Kansi, e nukulu twa kundanda, yayi mambu tutwa kala mawe kwa nkaka kutu mukuna fweni nanga, na nseka kwa bukumbazi, kazingila ko yeno muntu wendelele, fwidi. Akento diaka, mukuna laki yeni nanga. Ankaka mukuna voni nanga akento, mukuna kwa seka yeni nanga e mbele, kwa kungwizani mo nkatu. Ngwizani mo nkatu. Luzitu mo nkatu. Momo i mambu ngakala mau. Kansi, e o atu kumbona umbi, kalumboni umbi ko. E kuma mono mbwene vo, fwete kamba makedika kwa atu. Fwete kamba makedika, katulendi zinga kaka vo muna luvunu ko. E kuma makanda tusisa, katwazaya ko vo, ke mama twalute kwaku. I dina vo, e mo mambu itwasonika, makieleka. Vo se landa mambu mama. E mambu momo nsonekene mu zulu, i mo mambu itwavove mono. Kiambote ko kanda diawukulu, Francisco Pinto, kiambote kiaku. Kiambote ko Shaka Songa João, kiambote. Mer El Shanto, ko mpangi ama Tony Lemos, kiambote. Godinho Cesar, Manu Anto, yandi salu kimoko kavanganga, nakala vono salu kiaku kiunange ku nzo. Vo ase pintura, ase mabaya, eza kusele e tubu yoyo maza. Yuma yawukulu nange ya mfunu, e mbuta ama Anto, kalanga kuna Richmond, yoyi salu kavanganga yani. Salu kimoko. Kivilakidi diaka ko vo mpangi ama Kaila. Ko beau-frère Evaristo Francisco. Zikilandani, vo dada, kiambote kiaku. Mpangi ama oncle na ngai, Bernardo Makengo, nyona ngwa makazi. E mono tumone vava, mono kiamena. E mono kiamena ntekolo, kiamena ye Kikonga. Kikonga yandi utuka ye Fwadisala, ye Soba Luvwalu. Kuna Mbanza Zulu. E mono, luvila lwama vo, Kongo Ne Kapitau, Lembeka Fuku Wene. Luvila lwa s'ama, Ndo Manuel Ne Fulu, kuna Damba. E mono, bisiki nima. Kina muntu ko vo, ku nzila mbakila, mo nkatu. Bisiki nima kibeni. Kiambote ko kanda diawukulu, Aimé Prince Capitão, Ladi Calvanda, Francisco Calenda, kiambote. Fami Diva, kiambote ko kanda diawukulu, Milton Kiazi wa Zola Nzimbu, kiambote kiaku. Lutoma sala, kanda diamu. Tchau.